Bät Erklärung äwa dän Utschluss. Ekj ha stoot dree aunjefongen ons to unjasieekjen un utfinjen waut von Gloowen wie werkjlich han un ons prüfen aus wie biblisch sent. En 1. Korinta läs wie daut Paulus deit de Kjoakj doa Moot toospräakjen, dee sellen sikj unjasieekjen aus see werkjlich Christen sent. Un ekj well een bät mea Erklärung jäwen, dän Utschluss, wäajens ekj ha jeseenen en onse Kolonien, doa woat de Utschluss jebrukt, daut Menschen en eene diestre Religion hoolen, wua nich onbedinjt Hopninj jejäft woat fa eene Vesöhnunk met däm Harn Jesus. Un ekj ha väl latst waut metjedeelt met daut. Un ekj weet eensje jäwen nich om Ram waut rajcht ooda oajch es. Un daut woat mie nich schwoa moaken. Oba ekj weet, doa sent soone, dee sent beduat. Un ekj jleew, wie sellen aule bloos de Woarheit weeten. Un ekj weet eensje han mie oajch vestonen. Un daut es daut met, wan eena von Thema räden deit, besonda wan et empfintlich es, oba irjent een Thema daut haft noch aule Sieden. Un daut es sea goot, wan daut jeprüft woat. Un et krakjt soo aus eena mol een Jebied seenen deit, daut sitt nich von aule Sieden äwareen, oba daut es daut selwje Jebied. Un ekj säd, daut es waut met Themasch en de Bibel, daut woat von aule Sieden bekjikjt, soo daut wie daut rajcht vestonen kjennen. Un ekj weet eensje han mie oajch dan vestonen, wan daut es schwoa en 10, 15 Minuten daut gaunze Dinkj to erklären. Oba ekj well jlikj een bät mea Erklärung äwa daut to jäwen. Un gaunz kort, daut es dit sennen waut ekj daut meen. Ekj well een poa Wieed noch eemol sajen waut ekj dan meen. Waut ekj meen es dit. En de Bibel, en Jesus siene Lia, Paulus, un aule aundre Apostel äare Lieren, finj wie daut es dit. Daut wäa sikj to seenen kjrieech un wäa daut Opfa vetrut, waut Jesus jejäft haft, daut Bloot Jesus Christus es vegoten worden, toom de Sindenschult betolen, waut Menschen han. Wäa daut vetrut, opp sikj daut velat, dee haft eewjet Läwen, sajcht de Bibel. Un wäa daut nich deit, dee haft nich. Daut es de eensje Wajch. Jesus es de eensje Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Doa woat kjeena nom Voda komen, buta derch am, derch daut Opfa waut hee jejäft haft, derch daut Vetruen aun am. Un waut ekj well sajen es, de Utschluss woat jebrukt en onse Kolonien, daut bie de mieeschte, daut wan du en Sinden läfst, un dan woat dee veauntwuatlich jehoolen, un dan woat dee ut de Jemeent utjeschloten. Daut de Idee es, daut wan du Utschluss hast, dan best du nich mea een Kjint Gottes. Dan kaust nich mea, kaust nich em Himmel nenn. Oba wan du nich een Utschluss hast, dan kaust. Doatoo es daut aus Petrus nie nich dän Schlätel jejäft. Ekj sie gaunz envestonen, daut Petrus un mea de Autoritäet jekjräajen haft von däm Harn, wundaboare Dinja to doonen, met kjraftje Autoritäet to prädjen, beese Jeista uttodriewen, Kranke to heelen, un Menschen daut weeten loten, dee woaren stoawen un daut dee dan stoawen. Uk Menschen dän beesen Fient äwajäwen, waut doa läwen. Waut ekj bloos kloa well moaken un utdrekjen es dit. Daut wan wie Menschen derch een Utschluss, dee sent utjeschloten ooda nich, ut dän Himmel buten hoolen ooda nenn loten, daut meent soo väl, dan sent dee derch ons nenn jekomen, nich derch Jesus. Daut es waut ekj well sajen. Wie kjennen nich aus Jemeenteleida, ekj, ooda irjentwäa, ooda aus eene Jemeent eenich woaren, dee Persoon, dee läft nu en Sind, un wie woaren dee nu ut dän Himmel utschluten. Soont, daut es waut ekj meen, soont jeft et nich. Daut es rein gaunz faulsch. Un wan jie beobachten en de Kolonien, daut es oba waut doa passieet. Daut es waut et vestonen es. Un daut well ekj bloos de Woarheit utbrinjen, daut es nich, nie nich es daut jemeent, nich bie Petrus ooda irjentwäm. Ekj well daut bloos erklären. Ekj well noch eenje erklären daut, doa woat veleicht uk jejleeft, wan daut eena de Jnod erklärt, daut es aul aufhenjich, aus dee vetrut aun Jesus ooda nich, es daut uk aul vestonen worden un jesajcht worden, een bediet, daut es een faulscha Liera. Met sajen, daut eena bloos aun Jesus jleeft, dan kaun hee läwen, soo aus hee well. Daut Läwen, soo aus hee well, daut Poat ha ekj noch nie nich jesajcht, daut es noch nie nich ut miene Mul rutjekomen. Ekj kjan uk nich Prädjasch, waut daut doonen. Ekj sie uk nich en soone Kjoakj, waut doa jelieet woat, ooda soo, daut, waut see doa dän Wajch Moot toospräakjen. Oba ekj weet, wäa emma daut sajcht, dee krakjt daut, waut ekj emma jedonen hab. Aundre Prädjasch taxieren, dee bekjant, ooda bloos een poa Bootschoften no, ooda no een poa Menschen no. Soo, ekj kaun mie uk veschuljen un soo, un ekj sie dankboa, derch Gottes Jnod, daut ekj kaun wausen un lieren, daut ekj oppwausen un soo. Oba ekj sie gaunz envestonen, daut de Jemeent mott Disziplin haben fa de Breeda en däm Herrn. Un daut soone Sachen motten sennen, bloos dee waut aus gaunz de biblisch jelieet worden un daut echte Evangelium kjant. Oba ekj docht, ekj wudd noch erklären daut, de Utschluss es soo sea missbrukt worden, daut de jeweenlichste Mensch haft jejleeft, wan hee een Utschluss haft von de Jemeent, dan es hee nich een Wajch em Himmel aunfangen. Oba wan hee nich een Utschluss haft en de Jemeent, dan woat et veleicht utrieden. Daut daut nuscht met daut to doonen haft, wäajens, wan daut haft, dan wudd de Jemeent woaren reajlen, Menschen em Himmel rut ooda nenn, un daut schauft nich, un daut weet ekj, wie ons Gott äwatalen, daut et nich soo schauft. Daut haft bloos eensich to doonen met daut Opfa, waut Jesus jejäft haft, wäa daut vetrut ooda nich vetrut. Ekj weet, de Boom, dee bewiest de Frucht, waut von Boom daut es. Un ekj wudd jlikj to erkjläaren, daut wäajen et mie soo wichtich es, daut Menschen vetruen aun daut Opfa, es daut uk eensich bediet worden, daut eena lat aules doch, aules es, eena mea halt aules goot. Daut es nich soo. Ekj doo seenen en miene Jemeent, wua ekj schaufen doo, wua ekj Prädja sie, sea vedaumt. Perseenlich veauntwuatlich fa aule Menschen, waut en de Sind es. Wua ekj dän Utschluss, es dit, jleew, wua ekj dän aunhaundlen doo, es dit. Un ekj jlikj uk nich Utschluss, un ekj weet nich, waut daut doa, Jesus ever well haben, daut et soon Utschluss sennen. Daut es bloos eefach de Woarheit, dee sajcht, waut wie kjennen Menschen weeten loten. Eene Persoon en onse Jemeent, dee wia en Sind, en diestren Sind, wua, daut haud aul Schult aunjeläajt, daut wie daut aunworden. Wan wie daut aunworden, dan wort een Besocht veauntwuatlich fa hoolen. Ieescht eena, dan noch eemol, dan wan wie daut nich aundre deeden, dan wia twee. Un dan wan wie tweemol dän twee Besocht hauden, nich aundre deeden, dan wia et jenuach, daut hee wajch bleef. Un dan kjeem hee ver de Jemeent un dan säd hee, waut hee jeworden es. Daut es, waut et meent en Matäus 16, uk en Matäus 18, daut wan irjentwäa en Sind läft, dan saul hee veauntwuatlich hoolen, ieescht eemol, un dan noch eemol, un dan mea, wäa doabie es, un dan aun de Jemeent daut vejebrocht haft. De Jemeent daut bloos vebrinjen, waut hee jeworden es. Daut hee haft nich daut Vetruen aun dän Herrn mea. Dee es jefollen un es en Leew jefollen met de Sind. Oba wie doonen nich daut ver de Jemeent brinjen un doonen nu entscheiden, nu woa wie dän utschluten. Daut nu woat utjeschluten es, nu es et too em Himmel fa am. Daut es, waut ekj soo oajch sie. Un waut ekj weet, waut soo oajch äwajebrocht es. Un ekj hop, daut de evangelische Jemeent es, waut aul nich mea en de oole Tradition vesunken sent, daut jie haben dit uk kloa. Sent waut aum Utschluss buen doonen, aus daut rajcht ooda oajch es. Oba waut ekj meen es, dee woaren Menschen utschluten un nich utschluten, daut see sikj opp daut veloten doonen. Du weetst noch een sea oajch Dinkj, Selfstjerajchtichkjeit un Harschen äwa de Jemeent, dan steit de Heilje Jeist daut deit. Un ekj saj daut soo steit aun, wäa daut Opfa vetrut aun Jesus Christus, bedinjungslos, daut produzieet Frucht. Frucht von däm Heiljen Jeist. Fräd, Freid, Jeduld, Goodjesennen un Gloowen. Un soo mea. Nich onbedinjt ütaliche Kultursachen, waut de emma aundren, aule 40, 50 Joa, 100 Joa, daut sent bie mie nich Frucht vom Heiljen Jeist. Eensje von de Dinja wiesen, waut een Hoat bie een vejeit, yes, daut jo. Oba wan ekj räd von de Frucht, waut goode Woakjen sent, waut goode Woakjen produzieren, de Gloowen aun Jesus Christus, dee produzieet goode Woakjen. Daut halpt nich een Boom, waut de schlajchte Frucht brinjt, doa stonen un sajen, doo mol goode Frucht brinjen, doo mol goode Frucht brinjen. De Boom wiest, waut een Boom dee es. Oba derch daut Vetruen aun Jesus Christus, daut opp fa eemol gaunz vetruen, dan passieet eene niee Jeburt, eene niee Sind, eene niee Sort Frucht met de Tiet. Soo, mie es et wichtich, daut daut Hoat endat, wiels de Frucht, dee kjemt dan met de Tiet. Menschen, waut sikj Christen nanen, aun sikj Kjoakj sent, un miene Kjoakj sent, waut doa Joa ut un Joa enn, mootwellich en Sind läwen, un dee wiesen mie doamet, woo von Gloowen dee haben, un daut es nich unja daut Opfa von Jesus Christus. Un ekj hool nuscht von, ons unjarechten von goode Frucht brinjen, goode Woakjen haben, un dan nich kloa haben, woo von Gloowen dee haben. Soone Woakjen es daut Stänkjren däm Herrn un mie uk. Oba de echte Gloowen aun däm Herrn, daut produzieet Leew, Freid, Jeduld, Goodjesennen sennen, Moot un Gloowen un soo waut mea. Daut es, waut mie wichtich es. Un ekj well daut bloos erkjläaren, Jeschwista. Un wan et kjemt wada wäajen dän Utschluss, ekj well junt jlikj daut Moot toospräakjen. En de Jemeent, wua du best. Wan de Herr Jesus Christus nich de Herr es, dan kaun hee doa nich rejieren. Un mie es et interessaunt, wua de Herr Jesus de Herr es, daut de Jeist doa rejieet, daut du hast Jeduld, du hast metliedent met dee, waut en Sind jefollen sent. Du hast Besuch, Moot to spräakjen. Un yes, sent waut lastren, mootwellens direkt jäajen ons aun. Du kjemst de Städ, wua dee waut veauntwuatlich hoolen un dee gonen doa wajch, wäajens daut Licht. Du hast nuscht met dee Sind to doonen. Un ekj jleew, een System han, eene Jemeent, wua wie wellen toopkomen, nu wua wie dän Brooda un jane Brooda utschluten. Daut haft daut to doonen met een System. Wie wellen dän Wajch perseenlich un hoat besieekjen. Wie wellen, wie ons aus Angst, wie woat irjentwaut Framdet aunkomen. Soo, wie wellen een System han, waut daut de Menschen buten hoolen, soo daut dee kjennen dän Jeschmak no gonen, no dän Wellen. Doa hop ekj, paust du fa opp. Mucht Gott mie beschutzen doafäa. Wan ekj kjikj no de Korinta Jemeent, Paulus nand daut de Kjinja Gottes, de Jemeent, de Heilje, un waut doa aules aunjinkj, oba Gott es jeduldich. Un ekj weet, wäa daut äwadräwen haud en de Jemeent, doa kjeem daut krakjt bat doa, wua Paulus säd, dee fält am Soton äwa to jäwen. Oba dee deed, hee deed et, en sienen Senn deed hee daut aul. Un soo steit mie, es mie gaunz kloa, sie gaunz met envestonen. Un ekj well dit noch sajen. Daut goode Dinkj von Utschluss es dit. En Johanes Kapitel 9, doa läs jie eene Jeschicht, interessante Jeschicht. Gaunz kort woa ekj daut oppfoten, es dit. Een blinja Maun, blint jebuaren, kjemt een Dach un bejäajent däm Harn Jesus. Un en eene korte Erholunk, Jesus, dee spicht opp de Ieed nopp un rieet een kjlien bät Blott aun un schmäat disen Maun opp, dän blinjen Maun opp de Uagen un schekjt dän jungen blinjen Maun no Puddel doa, doa saul hee de Uagen wauschen. Un wan hee de Uagen wauscht, dan kaun hee seenen. De Jemeent, wua dis blinja Maun hia, ooda waut de Jäajent wia, de Leidasch, dee wieren sea beduat, waut met disen Jung jeworden wia. Enne Städ daut dee Metleet hauden jehaut, daut dee blint wia, nich seenen kunn, sikj nich freien, wieren nieschierich, woo krakjt daut jeworden es, wäa haft daut krakjt jedonen? Waut es daut fa een Maun? Un dee wia aul em Stich, daut es Jesus doa aum Wajch, wan doa woat von däm siene Jeschichten vetalt, däm woat huach jehoolen, huacha aus de Farisäa un Schriftjelieede. Un du kaust daut aunfangen, daut Hauss jäajen Jesus siene Lia bie de Foot aun to woaren. Un disen blinjen Maun woat ieescht jekjräajen un utjeforscht, dan boolt woat hee enne Heim jekjräajen un utjeforscht. Un dan woaren dee, wua jie daut aun kjennen läsen, daut dee jleewen, dee wia veleicht blint jewast. Daut de Elren, dee ieescht wieren, säden, dis Jung es emma blint jewast. Soo, dee wia nich rom. Dee kunn nich rom, daut dee wia blint jewast. Nu haud Jesus dän jeheelt. Dee haud am aum Sabat jeheelt. Dee haud am aum Sindach jeheelt, wua nich jeschauft es. Un nu haud hee jeschauft, nu haud hee opp de Ieed jespäajen un haud een Blott aunjerieet. Nu haud hee oajch jedonen. Un gaunz kort moaken, de blinja Maun, de fruak en soo, un sajcht: "Ekj weet nich krakjt, wäa dis Maun es, waut een Profeet es, un waut hee jedonen haft. Ekj weet bloos, ekj wia ieescht blint, nu kaun ekj seenen." Un dan fruach dis blinja Maun: "Waut well jie dän uk nofoljen?" Irjentwoo feelen jane sikj jetroffen, dee feelen sikj jestat un sajen: "Waut west du ons hia noch belieren?" Un dan stieten dee dän rut. Dee stieten ut de Jemeent rut. Dee jäwen dän Utschluss. Un wan jie daut läsen doonen, dan bejäajent Jesus dän no dän Himmel, wan Jesus weet, waut dän jeworden es, un dan kjemt dis Maun toom Gloowen, dis blinja Maun. Dan bät hee Jesus aun. Eena von onse Prädjasch enne Kjoakj, dee muak dise Bemoakjunk latst. Un dee mie soo interessaunt un soo oppfelt, daut dis Jung ieescht woat rutjestat, bat hee ieescht mol Jesus aunneem. Un väle von de Breeda en onse Kjoakj, dee han Utschluss, eenje von dee han Bibelstund jehoolen. Wäajen daut es, eenje noch wäajen Foatia foaren, eenje wäajen Kjinja enne School schekjen, eenje wäajen, dee han een Boat loten wausen. Daut es, wuawäajen dee een Utschluss jekjräajen han. Oba daut es mau no däm, wua dee opp eemol ieescht toom Gloowen jekomen sent, wua dee Jesus daut Wichtichste hauden, wua dee Jesus ver de Jemeent han. De eenje Menschen, dee bäden de Jemeent aun. Dee es de Jemeent wichtich. Utschluss ooda nich Utschluss. Dee wellen nich ut de Jemeent rutjeschloten sennen. Dee bäden de Jemeent, un daut es krakjt soo oajch, de Jemeent aunbäden aus de Mon aunbäden. Enne Städ dän aunbäden, dee de Mon jemoakt haft. Jesus but de Jemeent. Dee woat de Jemeent buen. Oba wie läsen ons foaken ut, daut wie priesen de Jemeent. Enne Städ dän Kopp von de Jemeent. Enne Städ dän Harn Jesus. Ekj sie doajäajen, wan Jemeenten, wan eena woat jedankt, daut eena sajcht, woo froo ekj sie to dise Jemeent, ekj dise Jemeent jefungen hab. Enne Städ sajen, de Harr Jesus haft Metleet jehaut met mie un haft miene Sindenschult betolt. Un wan wie daut ieescht kloa han, dan sent wie een wundascheenet Jliet enne Jemeent. Ekj jleew nich aun daut, ekj jleew nich aun Jesus jleewen un noch nich enne Jemeent jehieren, wiels ekj jleew nich, daut dee doa jleeft. Wiels daut es automatically, wan eena aun Jesus jleeft, dan best du een wundavolet Jliet em Harn siene Jemeent. Ekj hop, daut jeft junt Moot un Licht, daut rajcht to vestonen. Un aul junt doa, mootich wieda, Jeschwista. aun dän Gloowen un Vetruen aun daut Opfa, waut Herr Jesus jejäft haft, daut hee aus Gott sien Sän dän dredden Dach oppjestonen vom Doot un haft daut bie Gott jeräajelt. Wie han bloos dän eenen Vemedla. Doa es nich een Eltesta, doa es nich een Utschluss, waut ons doa buten ooda benen hoolen deit. Daut es, wan wie hia opp Ieed aus eene Jemeent ons enrechten, wäa daut kaun sennen ooda nich, oba daut haft nuscht to doonen met daut dee Hein Thiessen, wan dee en dee Jemeent sent utjeschloten, dee kjennen doa nich nenn. Ooda wan dee nich aus daut dee doa nenn komen. Doa sent Menschen en onse Jemeent, dee sitten doa soo, wua ekj emma nich weet, han dee mol, jemols de Entscheidunk jemoakt, Opfa to vetruen. Wan dee nich han, dan kjennen dee doa nich nenn, kaun nich, wan dee uk een Jliet sent. Un Jeschwista, dit es waut wie motten bekaunt moaken en onse Kolonien. De Woarheit, wäa de Herr Jesus es un waut siene Jemeent es. Gottes Säajen, mootich wieda en june Jemeent schaufen, wan du daut aul to doonen. Gottes Säajen. Met Erkjläarunk äwa dän Utschluss. Ekj hab Stoot dree aunjefongen, ons to unjasieekjen un utfinjen, waut fa Gloowen wie werkjlich haben, un ons prüfen, aus wie biblisch sent. Enn Ieeschte Korinta läs wie, daut Paulus de Kjoakj doa Moot tosprakjt, dee sellen sikj unjasieekjen, aus see werkjlich Christen sent. Un ekj kaun met miene Erkjläarunk jäwen, Utschluss, wiels ekj hab jeseenen enn onse Kolonien, doa woat de Utschluss jebrukt, toom Menschen enn eene diestre Religion hoolen, wua nich onbedinjt Hopninj jejäft woat fa eene Vesöhnunk met däm Herrn Jesus. Un ekj hab väl latst waut metjedeelt met daut. Un ekj weet, eenje jäwen nich om Rom, waut de rajcht ooda oajch es. Un daut woat mie nich schwoa moaken. Oba ekj weet, doa sent, dee sent beduat. Un ekj jleew, wie sellen aule bloos de Woarheit weeten. Un ekj weet, eenje haben mie oajch vestonen. Un daut es de Staut met, wan eena von Thema räden deit, besonda wan et empfindlich es, oba een Thema, daut haft noch aule Sieden. Un daut es sea goot, wan daut jeprüft woat. Un et krakjt soo aus eena mol een Jebied seenen deit, daut sitt nich von aule Sieden äwarein, oba daut es daut selwje Jebied. Un ekj saj, daut es waut met Themasch enne Bibel, daut eena von aule Sieden bekjikjt, soo daut wie daut rajchte vestonen kjennen. Un ekj weet, eenje haben mie oajch dan vestonen, wan daut es schwoa enn 10, 15 Minuten daut gaunze Dinkj to erkjlären. Oba ekj well jlikj een bät miene Erkjläarunk äwa daut to jäwen. Un gaunz kort, daut es dit sennen, waut ekj doa meen. Ekj well een poa Wieed noch eemol sajen, waut ekj doa meen. Waut ekj meen es dit. Enn de Bibel, enn Jesus siene Lia, Paulus un aule aundre Apostel äare Lia, finj wie daut es dit. Daut wäa sikj to sennen kjrieech un wäa daut Opfa vetrut, waut Jesus jejäft haft, daut Bloot Jesu Christi es vegoten worden, toom de Sindenschult betolen, waut Menschen haben. Wäa daut vetrut, opp sikj daut doa velat, dee haft eewjet Läwen, sajcht de Bibel. Un wäa daut nich deit, dee haft nich. Daut es de eensje Wajch. Jesus es de eensje Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Doa woat kjeena nom Voda komen, buta derch am, derch daut Opfa, waut hee jejäft haft, derch daut Vetruen aun am. Un waut ekj well sajen, es, de Utschluss woat jebrukt enn onse Kolonie, un daut weet ekj mieeschte, daut wan du enn Sinden läfst, un dan woat dee veauntwuatlich jehoolen, un dan woat dee ut de Jemeent utjeschloten. Daut de Idee es, daut wan du een Utschluss hast, dan best du nich mea een Kjint Gottes. Dan kaust nich mea, kaust nich em Himmel nenn. Oba wan du nich een Utschluss hast, dan kaust. Doatoo es daut, aus Petrus nie nich dän Schlätel jejäft. Ekj sie gaunz envestonen, daut Petrus un mea de Autoritäet jekjräajen haben von däm Herrn, wundaboare Dinja to doonen, met kjraftje Autoritäet to prädjen, beese Jeista uttodriewen, Kranke to heelen, un Menschen daut weeten loten, dee woaren stoawen un daut dee dan stoawen. Uk Menschen dän beesen Fient äwajäwen, waut oajch läwen. Woo ekj bloos kloa well moaken un utdrucken es dit. Daut wan wie Menschen derch een Utschluss, sent dee utjeschloten ooda nich, ut dän Himmel buten hoolen ooda nenn loten, daut meent soo väl, dan sent dee derch ons nennjekomen, nich derch Jesus. Daut es waut ekj well sajen. Wie kjennen nich aus Jemeenteleida, ekj, ooda irjentwäa, ooda aus eene Jemeent eenich woaren, dee Persoon, dee läft nu enn Sind, un wie woaren dän nu ut dän Himmel utschluten. Soo, daut es waut ekj meen, soo jeft et nich. Daut es rein gaunz faulsch. Un wan jie beobachten enn de Kolonien, daut es oba waut doa passieet. Daut es waut et vestonen es. Un daut well ekj bloos de Woarheit utbrinjen, daut es nich, nie nich es daut jemeent, nich bie Petrus ooda irjentwäm. Ekj well daut bloos erkjlären. Ekj well noch eemol erkjlären, daut de Wort veleicht uk jejleeft, wan daut eena de Jnod erkjläat, daut es aul aufhenjich, aus dee vetrut aun Jesus ooda nich, es daut uk aul vestonen worden un jesajcht worden, een bediet aus een faulscha Liera. Met sajen, daut eena bloos aun Jesus jleeft, dan kaun hee läwen, soo aus hee well. Daut läwen, soo aus hee well, daut Poat haft hee noch nie nich jesajcht, daut es noch nie nich en miene Mul rutjekomen. Ekj kaun daut nich prädjen, waut daut doonen. Ekj sie nich en soone Kjoakj, waut daut jelieet woat, ooda soo daut, waut see daut dän Wajch Moot jesproaken. Oba ekj weet, wäa emma daut sajcht, dee kjikjt daut, waut ekj emma jedonen hab. Aundre Prädja taxeeren, dee bekjant, ooda bloos no een poa Botschaften no, ooda no een poa Menschen no. Soo, ekj kaun mie uk veschuljen en soont. Un ekj sie dankboa, daut Gott es jnod, daut ekj kaun wausen lieren, daut ekj oppwausen en soont. Oba ekj sie gaunz envestonen, daut de Jemeent mott Disziplien haben fa de Breeda aun dän Herrn. Un daut soone Sachen motten sennen, bloos dee, waut aus gaunz de biblisch jelieet worden un daut achte Evangelium kjant. Oba ekj docht, ekj wudd noch erkjlären, daut de Utschluss es soo sea missbrukt worden, daut de jeweenelje Mensch haft jejleeft, wan hee een Utschluss haft von de Jemeent, dan es hee nich een Wajch em Himmel aun fa am. Ooda wan hee nich een Utschluss haft en de Jemeent, dan woat hee veleicht utrieden. Un daut daut nuscht met daut to doonen haft, wäajens, wan daut haft, dan doa wia de Jemeent, wua räajlen Menschen em Himmel rut ooda nenn, un daut schauft nich, un daut weet ekj, hab ekj eenst jehuat äwatalen, daut daut nich soo schauft. Daut haft bloos eensich to doonen met daut Opfa, waut Jesus jejäft haft, wäa daut vetrut ooda nich vetrut. Ekj weet, de Boom, dee bewiest de Frucht, waut von Boom daut es. Un ekj wull daut jlikj erkjlären, daut wäajen daut mie soo wichtich es, daut Menschen vetruen aun daut Opfa, es daut uk eenst bediet worden, daut eena lat aules doch, aules es, eena mea haft aules goot. Daut es nich soo. Ekj doo Sind en miene Jemeent, wua ekj schaufen doo, wua ekj Prädja sie, sea vedaumen. Perseenlich veauntwuatlich vehoolen. Menschen, waut de Sind, en de Sind es. Wua ekj dän Utschluss, es dit, jleew, wua ekj dän aunhoolen doo, es dit. Un ekj jlikj daut ekj een Utschluss, un ekj weet nich, waut daut doa Jesus ever well haben, daut soll een Utschluss sennen. Daut es bloos eefach de Woarheit jesajcht, waut wie kjennen Menschen weeten loten. Eene Persoon en onse Jemeent, dee wia en Sind, en diestren Sind, wua, dee haud aul Stoot jeläft, wie daut enworden. Wan see daut enworden, dan wort een Besoaken veauntwuatlich vehoolen. Ieescht eena, dan noch eemol, dan wan see ieescht daut nich endren deeden, dan wia twee. Un dan wan see tweemol dän twee besocht hauden, nich endren deeden, dan wia et jenuach, daut hee wajch bleef. Un dan kjeem hee ver de Jemeent un dan säd hee an, waut hee jeworden es. Daut es waut et meent en Matäus 16, uk en Matäus 18, daut wan irjentwäa en Sind läft, dan saul hee veauntwuatlich hoolen, ieescht eemol, un dan noch eemol, un dan mea, wäa doabie es, un dan aun de Jemeent daut verjebrocht haft. De Jemeent daut bloos verbrinjen, waut hee jeworden es, daut hee haft nich daut Vetruen aun dän Herrn mea. Dee es jefaulen un es en love jefaulen met de Sind. Oba wie doonen nich daut ver de Jemeent brinjen un doa nu entscheiden, nu woa wie dän utschluten. Daut nu woat utjeschloten es, nu es et too em Himmel fa am. Daut es waut ekj soo oajch see. Un waut ekj weet, waut soo oajch äwajebrocht es. Un ekj hop, daut de evangelische Jemeent es, waut aul nich mea en de oole Tradition vesunken sent, daut jie han dit uk kloa. Sent waut aum Utschluss buen doonen, aus daut rajcht ooda oajch es. Oba waut ekj meen es, dee woaren Menschen utschluten un nich utschluten, daut see sikj opp daut veloten doonen. Du weetst noch een sea goot, sea oajch Dinkj, Selfstjerajchtichkjeit un Harschen äwa de Jemeent, doa steit de Heilje Jeist daut deit. Un ekj saj daut soo steit aun, wäa daut Opfa vetrut aun Jesus Christus, bedinjungslos, daut produzieet Frucht. Frucht von däm Heiljen Jeist. Fräd, Freid, Jedult, Gootjesinn un Gloowen. Un soo mea. Nich onbedinjt utalje Kultursachen, waut de emma endren, aule 40, 50 Joa, 100 Joa, dan noch wada, daut sent bie mie nich Frucht von däm Heiljen Jeist. Eenje von de Dinja wiesen, waut een Hoat bie een vejeit, yes, daut jo. Oba wan ekj räd von de Frucht, waut goode Woakjen sent, waut goode Woakjen produzieren, de Gloowen aun Jesus Christus, dee produzieet goode Woakjen. Daut halpt nich een Boom, waut de schlajchte Frucht brinjt, doa stonen to dän sajen, du motst goode Frucht brinjen, du motst goode Frucht brinjen. De Boom wiest, waut een Boom dee es. Oba derch daut Vetruen aun Jesus Christus, daut opp fa eemol gaunz vetruen, dan passieet eene niee Jeburt, een nieet Sennen, eene niee Sort Frucht met de Tiet. Soo, mie es et wichtich, daut daut Hoat endat, wiels de Frucht, dee kjemt dan met de Tiet. Menschen, waut sikj Christen nanen, en onse Kjoakj sent, en miene Kjoakj sent, waut doa Joa ut un Joa enn mootwellich en Sind läwen, dee wiesen mie doamet, woo von Gloowen to haben, daut es nich unja Opfa von Jesus Christus. Un ekj hool nuscht von ons unjarechten von goode Frucht brinjen, goode Woakjen haben, un dan nich kloa haben, woo von Gloowen to haben. Soone Woakjen es daut Stänkjen däm Herrn un mie uk. Oba de echte Gloowen aun däm Herrn, daut produzieet Leew, Fräd, Jedult, goot jesonnen sennen, Moot un Gloowen un soo waut mea. Daut es waut mie wichtich es. Un ekj well daut bloos erkjlären, Jeschwista. Un wan et kjemt wada wäajen dän Utschluss, ekj well junt jlikj daut Moot to spräakjen. En de Jemeent, wua du best. Wan de Herr Jesus Christus nich de Herr es, dan kaun hee doa nich rejieren. Un mie es daut interessaunt, wua de Herr Jesus de Herr es, daut de Jeist doa rejieet, daut du hast Jedult, du hast metliedend met dee, waut en Sind jefollen sent, du hast Besuch, Moot to spräakjen. Un yes, sent waut de lastren, mootwellens, direkt jäajen ons aun. Du kjemst de Städ, wua dee waut veauntwuatlich hoolen un dee gonen doa wajch, wäajens daut Licht. Wie haben nuscht met dee Sinnes to doonen. Un ekj jleew, een System haben, eene Jemeent, wua wie wellen toopkomen, nu woa wie dän Brooda un jane Brooda utschluten. Daut haft aula to doonen met een System, wie wellen dän Wajch perseenlich em Hoat besieekjen, wie wellen, wie ons aus Angst, wua irjentwaut Framdet aunkomen, soo wie wellen een System haben, waut de Menschen buten hoolen, soo daut dee kjennen dän Jeschmak no gonen, no dän Wellen. Doa hop ekj, pauss wie fa opp. Mucht Gott mie beschitzen doafäa. Wan ekj kjikj no de Korinta Jemeent, Gott nand daut, Paulus nand daut de Kjinja Gottes, de Jemeent, de Heilje, un waut doa aules aunjinkj, huh, oba Gott es jeduldich. Un ekj weet, wäa daut ieescht äwadräwen haud en de Jemeent, doa kjeem de krakjt bat doa, wua Paulus säd, dee fält am Soton äwa to jäwen. Oba dee deed, hee deed et en sienen Senn, deed hee daut aul. Un daut es mie gaunz kloa, sie gaunz met envestonen. Un ekj well dit noch sajen. Daut goode Dinkj von Utschluss es dit. En Johanes Kapitel 9, doa läs wie eene Jeschicht, interessaunte Jeschicht. Gaunz kort woa ekj daut oppfoten, es dit. Een blinja Maun, blint jebuaren, kjemt een Dach un bejäajent däm Herrn Jesus. Un en eene korte Erhoolunk, Jesus, dee spucht opp de Ieed nopp un dee rieet een kjlien bät Bloot aun un schmäat daut disen Maun opp, dän blinjen Maun opp de Uagen un schekjt dän jungen blinjen Maun no een Puddel doa, doa saul hee de Uagen wauschen. Un wan hee de Uagen wauscht, dan kaun hee seenen. De Jemeent, wua dis blinja Maun hia, ooda waut de Jäajent wia, de Leidasch, dee wieren sea beduat, waut met disen Jung jeworden wia. Enne Städ daut dee Metleet hauden jehaut, daut hee blint wia, nich seenen kunn, sikj nich freien, wieren dee nieschierich, woo krakjt daut jeworden es, wäa haft daut krakjt jedonen? Waut es daut fa een Maun? Un dee wia aul em Stich, daut es Jesus doa aum wia, wan doa woat von däm siene Jeschichten vetalt, dee woat huach jehoolen, hecha aus de Farisäa un Schreftjelieede. Un dee kostet aun von daut Hauss jäajen Jesus siene Lia, bie de Foot aun to woaren. Un disen blinjen Maun woat ieescht jekjräajen un utjeforscht, dan boolt woat hee en de Heim jekjräajen un utjeforscht. Un dan woaren dee, woo jie daut aun kjennen läsen, daut dee jleewen, dee wia veleicht blint jewast. Daut de Elren, dee ieescht wieren, säden, dis Jung haft emma blint jewast. Soo, dee kunnen nich rom. Dee kjennen nich rom, daut dee wia blint jewast. Nu haft Jesus dän jeheelt. Dee haud am aum Sabat jeheelt. Dee haud am aum Sindach jeheelt, wua nich jeschauft wia. Un nu haud hee jeschauft, nu haud hee opp de Ieed jespät un haud een Bloot aunjerieet. Nu haud hee Orrajcht jedonen. Un daut kaust kort moaken, de blinja Maun, de Fru, dee sajcht, ekj weet nich krakjt, wäa dis Maun es, waut een Profeet es un waut hee aul jedonen haft. Ekj wull bloos sajen, wia ekj blint, nu kaun ekj seenen. Un dan froagt dis blinja Maun, waut well jie dän uk nofoljen? Irjentwoo feelen jane sikj jetroffen, dee feelen sikj jestoaten sennen. Waut hast du ons hia noch to lieren? Un dan stoaten dee dän rut. Dee stoaten ut de Jemeent rut. Dee jäwen dän Utschluss. Un dan, wan jie daut läsen, dan bejäajent Jesus dän no dän Himmel, wan Jesus weet, waut met dän jeworden es. Un dan kjemt dis Maun toom Gloowen, dis blinja Maun. Dan bät hee Jesus aun. Eena von onse Prädjasch en de Kjoakj, dee muak dise Bemoakjunk latst. Un wia mie soo interessaunt un soo oppfelt, daut dis Jung ieescht woat rutjestoat, bat hee ieescht mol Jesus aunneem. Un väle von de Breeda en onse Kjoakj, dee haben Utschluss, eenje von dee von Bibelstund jehoolen. Wäajen daut es daut. Eenje noch wäajen Foatia foaren. Eenje wäajen Kjinja enne School schekjen. Eenje wäajen, dee haben een Boat loten wausen. Daut es wäajen waut dee Utschluss jekjräajen haben. Oba daut es mau no däm, wua dee opp eenmol ieescht toom Gloowen jekomen sent, wua dee Jesus daut Wichtichste hauden, wua dee Jesus ver de Jemeent haben. De eenje Menschen, dee bäden de Jemeent aun. Dee es de Jemeent wichtich. Utschluss ooda nich Utschluss. Dee wellen nich ut de Jemeent rutjeschloten sennen. Dee bäden de Jemeent, un daut es krakjt soo oajch, de Jemeent aunbäden aus de Mon aunbäden. Enne Städ dän aunbäden, dee de Mon jemoakt haft. Jesus but de Jemeent, dee woat de Jemeent buen. Oba wie läsen ons foaken ut, daut wie priesen de Jemeent. Enne Städ dän Kopp von de Jemeent, enne Städ dän Harn Jesus. Ekj sie doajäajen, wan Jemeenten, wan emma woat jedankt, daut aul daut Jlekj, froo ekj sie to dise Jemeent, ekj dise Jemeent jefungen hab. Enne Städ sajen, de Har Jesus haft Metleet jehaut met mie un haft miene Sindenschult betolt. Un wan wie daut ieescht kloa han, dan sent wie een wundascheenet Jlitt enne Jemeent. Ekj jleew nich aun daut, ekj jleew nich aun Jesus jleewen un dan noch nich enne Jemeent hieren, wiels ekj jleew nich, daut dee doa jleeft. Wiels daut es automatically, wan du aun Jesus jleefst, dan best du een wundavolet Jlitt en dän Harn siene Jemeent. Ekj hop, daut jeft junt Moot un Licht, daut rajcht to vestonen. Un aul junt doa, mootich wieda, Jeschwista. Aun dän Gloowen un Vetruen aun daut Opfa, waut Har Jesus jejäft haft, daut hee aus Gott sien Sän dän dredden Dach oppjestonen vom Doot un haft daut bie Gott jeräajelt. Wie han bloos dän eenen Vemedla. Doa es nich een Eltesta, doa es nich een Utschluss, waut ons doa buten ooda nenn hoolen deit. Daut es, wan wie hia opp Ieed aus eene Jemeent ons enrechten, wäa doa kaun sennen ooda nich, oba daut haft nich to doonen met daut dee Haunt hieeten, wan dee en dee Jemeent sent utjeschloten, dee kjennen doa nich nenn. Ooda wan dee nich es, daut dee doa nenn kjennen. Doa sent Menschen en onse Jemeent, dee sitten doa soo, wua ekj emma nich mea weet, han dee jeemols de Entscheidunk jemoakt, opp to vetruen. Wan dee nich han, dan kjennen dee doa nich nenn, kaun nich, wan dee doa Jlitt sennen. Un Jeschwista, dit es waut wie motten bekaunt moaken en onse Kolonien. De Woarheit. Wäa de Har Jesus es un waut siene Jemeent es. Gott sien Säajen, mootich wieda en june Jemeent schaufen, wan du daut aul to doonen. Gott sien Säajen.